Hi pilo akeu ye video hipau ye Lhothemqo ghenguno akhoto shi ani. Ike tikhali hipau lo Lhothemqo ino hi video nongu pilo akeu ye Lhothemqo kutomo no apu aza ghime ghili mtha no xüve kemi ani. Opu no oza no tuchomjo keu mla itha no ghicheghi meshe no tuchomjo akeu tipau ghili mtha no azükütütü xüve kemi ani. Ikemu apu aza ye hi toi ichei mia no nongu tuchomjo acheni. Lhothemqo mtha no alaghi kumo lo zülu lo sake apu no aza no ichei mia keu hu o ghenguno o kigha pesü kighithimi alo kütsümi shipeni ke akitha akehelo opuani keu hu. Noye opu oza ghime lochile luma sanani. So hi toi ishi ichei mia no nongu kigha pesü akighithi laghi lo puani keyoi. Hekimi aye maye kinikaye inakhoi ngwa ana ithulu chemo ke. Ikemu Alhou no angwagha alokütsü agho timtsü keu ye alaghi jeli thokha lono kümgha pesü timtsü cheni. Sarve simi pano shelo tishi tihino pano rüche sheno ati anli tuchomjo cheni. Aphulu chemi, alilu chemi. Pano shelo Alhou no tsükeu shiaji kivi xapusü mla itha lono atsü lo pekighi kigha pesü ati anli tuchomjo cheni. Tishino ati anli kigha pesü akighithi laghi lo maye business laghi lo hekimi amza no tishi nongu pelo naghi nongu pesü kinika shilupe, timigho lo ipelupe, thokha pilu shilupeni ke ghenguno tishi ichei mia cheni. Ike opu no oza no o ghenguno inikhu anamu nono Alhou mtha ye thokha kinika lashe khakhulu chekeu Alhou wu lo ani. Alhou no nilaghi khavetsa ye nno kiu pu papu, nlo kütsü kiu kiu papu shi aghünamu Alhou sümo kelo ye kiu mu shivelu nu kiu kumo. Nono akumo lono momu ichei mia mono kimbulo sü khalu keu lono kinika lashe shilo akeu tipau ye ghulo lakhi ye kigha venani. Kughengu Alhou salono mtsümishai piva ke. Ikemu ichei mia keu Alhou lono ighi keu ngwagha Alhou lono ighi keu kinika lashe kunono tipaqo pesü pepi mhekeno aküxü kupuju lo tishi amekap küxü khülu cheni. Ishi kehu nongu pelo naghi Lhothemqo kümtsü pelo naghi eni puniza ye ishi nighenguno ichei mia no akighithi alo kütsü kinika lashe shilupeni ke aküxü ajitsa cheni ke ipi kümsü lono kuchou küxü xü lono kümgha keu küxü lono o küxü lo kümgha keu shilupeni ke ino Lhothemqo kümtsü hi jukuto apeni ke ino nongu piyelo ani. Alhou no Lhothemqo noqo hipau ithulu keno kümgha keu shilupeni itaghi azü lo ipekighi anabo kivi hipaqo nongu piyelo akeu ye nongu ghi aküxü lo e nipuniza ye hipaqo pesü nitucho nimjo acheni ke ipi kümsü lupeni ke itaghi ino ato xajeli kigha pesü nongu piye anani. Ishi keghenguno nongu kümtsü pelo naghi video hipau lo subscribe shisüpeni ke shikimthi ani. Khanla ye ino ale kigha pesü nongu shipili anani, Alhou shipili anani. Ishi keghenguno Sümi, Nagami, maye ayekha lo Christian mi, kha akemi, Alhou timi kümtsü no video hipau lo, o pulo be noghi kikha kütübo süpeni ke shikimthi ani. Alhou pelo hi thukulumi kümtsü kümgha keu shi süpeni. Alhou she. Amen.